talimei guay rui na kariak lungc ta tali mak ge tha, swan la mak ge, twna kum sa kan the. Kumna kaneimei khou ta, Ibri ruhna khat tuang puat sui sruk la bam tini kumna kamei papak lou kan the. Mi khou tei ai rui sa tow nimei thukmei khou thukmei ti e. Messia khang rui zak akhang loumei hei Izipmei, Izip tuang lan guay suang thu e, twna sa e. Ravguangc khang rui ryanra akhang loumei hei, akhang loumei hei rui hei Izipmei guay tuang lan khang suang thu e twna sa tuang. Twna kamei la e. Thu e twmei kamei la e. Twmei kamei la e. Kalam thu, thei thangc naimei swan ta kamei zauc khwan e, tw sa e. Thei thangc guang punimei, la nimei swan khang ta kamei thukna la e, tw sa tuang e. Mi khou hei Ravguangc mei nunc le ryanramei kadam lamei twmei hei mpeyna nai the. Bible khou rui na aniu ariu the. Swan twmei hei la nimei hei tabui lam, tabui khou rui la ni kumna la ni cho tiki, taanv ryanrana tatmei, kariak lungc khou samei, tatmei guay ta swan la pw e twmei tei aniu Bible khou how the. Kumbei tiki aniu Christian sw bam sini, katuang riakdanv lungc ta lung mak khwan tei swan la mak puni e twmei hei aniu how e. Kumna zaeng khou sa hei, aniu zauc zauc khou, Ravguangc lat khou rui na kumna aniu how e. Mi gay ni zauc bam bam tei kumna zauc khang the. Matthew ruh tuang puat riakdai na khat khou tina kumna zauc zauc khou, muhzwng akhat ta, muhzwng akhat e, muhzwng e twna laaloumei tei muhzwng tuang swan tei layla puni. Akhatni ravchaptatmeipu ta, kamei ravchaptatmeipu e, ravchaptatmei e twna laalou pwmei tei ravchaptatmeipu tuang swan layla puni. Thiamliangmei nunc ti hei sini kamei ziap e twna, duichu buang sini tiiloumei tei ai rui kaling siakna sa tuang e, nangniw swan khat sini ama lak ge. Mi khou zauc diang kei bakan khou, Ravguangc mei nunc ta chakhwang champou swloumei, laaloumei hei sa mak ge, muhzwng akhat ta laaloumei twmei lam khou mi khou how e. Aniu kumna tat guay bi ganv khou ariu e. Ravguangc lat dinmei ganv na ta bammei ganv khou thow kummei laaloumei mpeyna de Christian bam sini. Kummei tiki thow kummei thu, akai khang gaychamv ding guang tu ning e twna, laalou bi zaeng khou rui kakai siam gay la tow kummei, khatni ringh bam la tow kummei, mpeyna ariumei ni nai e. Heikummei nunc tei swan la puni twna sa tuang e ning e. Kumna, kummei nunc tei swan, kaniw suai mak nga, muhzwng akhat tuang swan tei la puni the twmei mi khou tei kumna how the. Ravchaptatmei ta ni kamei ravchaptatmeipu e ta laalou pwmei tei ravchaptatmeipu tuang swan tei la puni sa namei the. Ravchaptatmei twmei twmei ti cho tiki, kumna kalung kaphaeng khou bi ganv khou mpeyna how e. Ravchaptatmei hei kalam mpeyna khou aniu how pat e. Ravchaptatmeipu e rui kumna kala sa niamhmei, kala kaeng khou rui na meic khat lunghlaic ta, lunghlaic kamei tei ni how e. Kakhei liak tei ni kumna thay pat e. Karam tiipatlou tei ni how e. Katuang katuang gaychamv khou tei ni kumna how e. Kumna kamei taanv patmei guay ta, ravchaptatmeipu taanv lam tei ni nthukmei tei kumna how e. Mi khou tei, aniu ni, heikummeipu ta tei nthuk nang kunna aniu laaloumei ganv khou, swan twmei hei kamei le twna lan cham puni the twmei hei Bible khou than tina how e. Mi nthiammei nunc ti hei sini kamei aziap e twna, duichu buangna sini kamei rui, duichu buangna sini tiilou puni, tiiloupui mei tei ai rui kaling siakna sa tuang e, katuang swan tei amaan dat lak khe tw sa e. Kumna duichu buangna sini tiiloumei kainganmei lou sa tu khwan the tw ning e. Kumna aniu muhzwng akhat rui, khatni ramhmei thei, kaziap akhat ruina gaychamv dinc tatmei ganv khou ramhmei thei, laaloumei peyna nai e. Nam nam khou, kaikhun kaikhun khou, sangkui tang khou tatmei ganv khou, Ravguangc mei nunc ta ariumei ganv khou, kaniw laalouna chana zang chap lumei kum ni nai e. Kummei thei, tabui bui tuang thiak swna, latgay kadi puni nai e. Heikummei nunc tei tei khwang e ning e, kalam kathu, mi Ravguangc mei zing e, Ravguangc ziapmei nunc ding e twna, kamei taloumei ta maan dat mak khe twmei hei, taloumei ta how e. Mataloumei nunc ta amaan mak khe twmei hei, mi tuang latkaeng rui aniu than tei tiana kumna tiiloumei tei kumna how e tuang e. Hei zaeng khou rui sa hei, aramei church khou hei, peyna siap la towna bammei nai e, kan the nai e twmei kumna laa tow e. Kalam thu, aniu kumna aramei thu home crusade swling the. Swling gutmei ganv khou hei, apeyna laalou lingmei kai kaikhun nai e. Heikummei nunc ta kaniw ram khou ni kumna gay ku bam tina how e. Kumna bumaeng luan khou ni kumna gay ku bam tina how e. Mi hei tabui la tu khou rui cho tw thei, Ravguangc lat ta laalouna, rilouna, tiiloumei paan khou tei kaniw kumna gay ku bammei tei kumna than tei tei kumna how e tuang e. Kandih khou na sw ma how pat re. Kumna aniu Ravguangc tuang mei nunc ta, khatni muhzwng khat re, kaziap khat re, mi ravchaptatmei khat re tei laaloumei nunc ti hei, kumna Ravguangc tuang laaloumei nunc kaikhun khou ta, laaloumeipu khou ta, amaan datmei swan nai puni the twmei hei, mi tuang Bible khou rui kumna than how e tei sa ni tuang e. Kumna Mark khou ni kumna how e. Mark sakiu tuang khou tei kumna lou bo tiki, khou tini kumna lou e, redeina khat khou tei, thow puni, nangniw Khrista mei e twpui zaeng rui, khou rui kumna sa e, Khrista mei e twpui zaeng rui nangniw ta duichu buangna sini tizaenglou e thei, ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e, katuang swan tei amaan dat lak khe tw sa e. Khrista mei e twpui zaeng rui, tw sa tua, Khristianmei akhat Ravguangc tuang taanv ta mei, Khrista lwmloumeipui akhat khou tei, hei kamei kummei pui e twpui zaeng khou rui, duichu buang sini tiiloumei tei, kamei ai kaling si sa tuang the, kamei katuang kakhang swan nai the, katuang swan tei amaan dat lak khe twmei hei, Mark sakiu tuang puat redeina khat khou ni kumna than how e. Mei zaeng aniu guay hei, Ravguangc thuanckuna neihla bam khang nai e ta ning e. Lwmloumei guay hei, Ravguangc na sw pui zaeng khou rui aniu thuancku tan tanna bam khang nai the twmei hei kumna sa ni the. Kalam thu, Ravguangc latkaeng khou aniu ma how e. Ravguangc latkaeng paan khou aniu sa hei neihla bam tuang the. Matthew pangu tuang puat ruhna kanei kumna hylou ta mei e. Matthew pangu tuang puat ruhna kanei kumna hylou e. Neihlau khatni zaeng gay o, kalam thu, tingkauh thangc nangniw swan daina nai e sa e. Ravguangc mei nunc thu, ryanramei riu puni, amaimei riu puni, neihla bam thu, nangniw khang tingkauh thangc swan daina nai the tw sa e. Nangniw hu khou lungclou kanmei muhzwng nunc ta ni hei tei kumna, hei tei kumna sw kan the, sw kan tuang e tw sa e. Hei zaeng khou rui aniu guay hei, lwmloumei guay hei, taw na ram the. Kahu nunc ni muhzwng nunc khou ni kumna swlou kanmei tei kumna how e. Kummei zaeng aniu guay hei neihla bam khou, thuancku bam khou, Ravguangc tuang taanv khou taanc danna tat bam khou swlou ni tuang e. Kummei thei, aniu khang swan tingkauh thangc daina nai the twmei hei Ravguangc lat e. Kummei zaeng khou aniu lwmloumei guay hei, tabui khang cho tiki, Jisu Khrista ta hei liak ta aniu lay nzayna lung khang, kakhou lwmmei panty khou, ding tipmei lung khang aniu ta kauloumei nunc the, mi khou piu bammei nunc ruina, ta makmei guay ruina, katuang suaihiam swan tei laatow puni the twmei hei kumna Bible kumna how e. Swan, swan twmei hei tabui cho tiki, ryanra khang a tatmei nunc khou tei kumna laatow ni khwang e tw ning e. Kumna Poubauhmei khang rui kapanty tii patlou, katuang sialan tii patlou, kapumtan tii patlou, kapanty tii patlouna, lungmei nunc ta, lungmei nunc ta, kakhang ta swan tingkauh thangc nai e twna kum sa ni tuang e. Swan twmei hei, swan twmei hei aniu tau kani ram khou ni how e. Swan twmei hei aniu, First Corinthians chakiu tuang khou ni kumna how e. Swan twmei hei aniu kani ram khou ni kahaw e, lani e. Chakiu tuang khou tei aniu how e. Suina padeih khou tei, pak akhiammei khou meic mpeyna pak e, tiki kaniw pang khou gaanv khatna swan la e twmei nangniw thay e. Hei zaeng rui nangniw swan la khang pak o, twna sa ni. Kani ram khou ni swan la khang ruina pak khiamna pak e tw sa e. Kummei tei kanei rei tei, first lam tu gaanv khatna de twmei tei kumna how e. Reymei puna tei la e twna mi khou Bible khou man than how e. Kumna nangniw ni hei zaeng rui swan la khang pak o tw sa e. Pakmei twpui tu cho, aniu ravchap tatmei ta de, mi tuang Bible rui samei thu, aniu ravcharam tat hei, ravcharam tat hei, aniu panty nai san, lwmmei pheyning ta, lau luangc ta pak khang kamei rui sa tuang e. Mi khou, kummei tiki mi khou rui thay gay khang, lau luangc pakmei pak khiammeipu ta ruina pak e tiki meic gayna swan lamei ge, kummei tiki, kummei tiki nangniw ni la khang pak o twna, swan la khang pak o twna hei lou the. Tali akhiammei tei mata khatna tuang thingnui pikhim khang rui, khang ruina, thingnui pikhim khang na rui sini kaniw pumc hei di sinriap ma sada bam e tiki, aniu thu amaan dat lakmei swan khang e tw sa e. Chang chang a, aniu kani ram